Ok, man nani mamrikaisna taim ba nahki ba. Naha ba li, li tanka kaikaia brisa yawan nani nara, kaikaia brisa, sip sa kaikaia li ba nahki bal lui kaisa yawan nani tani kuk. Yawan nani ba wel nahara sa. Ba wina kli tira wala ba naha ba li, naha ba, au man nani ra mai wisna baku naha ba li auhwai ba. Ba wina kli naha ba wel pasa nahki krawai ba. Bara wel man nani ra wira tanka mamrikaia want sna nahki pitka pasa ba krawi ba. Naiwa ba wel pasa ba karna dihbi brisa yawan nani naha wan kosti ka ul ba an Honduras tani sin ba karna pali dihbi brisa, bara wel wira mamrikaisna man nani ra nahki ba. Kaisa wel takrikaia li ba wal, li auhwai ba wel nahki pitka li auhwaisa yawan nani tanira. Bara man nani watska taks naha numbika nani nara bal lui na. Naha ba manka, naha ba katka, bara naha ba deka nani, naha 9 ba, naiwa ba man nani nu sma 9 ba, bara wel deka bal lui ba man nani wel wira watska taks bara wel. Istikira man nani ra mamrikaisna, wel naha ba wel taim saura kum karna bal luaisa naha Pacific tanira an South tanira, costa tanira ba, Caribbean tanira ba wel baha ku karna pali bal lui muni waisa. Ba wina wel nara klakanka wala kum ba wel yawan pasa karna dihbaisa yawan nani tanira. Baha ba wel alki bri kaisa payaska ba ban, ban, ban. Ba wina wel taim saura ba naha wina wel ai purara bal lui waisa. Bara wel kulkaia kaka taim saura ba uba mana saila uba ailal sa, bara wel jas man nani ra mamrikaisna nahki pitka taim saura ba bal luwai ba. Bara wel uba ailal nara man nani ra mamrikaisna nahki pitka bal lui ba. Bara nara kaikisma man nani nara nahki pali karna pali pruki ba naha li auhwai ba, li auhwai ba wan marikisa nara nahki kaisa, nahki kai ba bara. Bara man nani kaikisma bara wira warbisa, nahki ai maprikal tawi muni warbi ba nara. Baha ba sika nara prari kum buaisa, kuna baha ba 15 ba wina prari takaia sip sa war kaina wina. War ban deka nani bal lui ba wina sip sa sin prari takaia, bara ba wina kli payaska ba bal luisa, li ba bal luisa, bara li auhwai ba karna pali bal luisa South tanira an wira Prinzapolka tanira, ba wina Bilwi tanira sin sat wel li karna auhwi bal lui kaisa. Man nani kaikisma baku laya ba South wina bal lui wisa. Bara wel ba nani laya ba bal lui kaisa, South wina ai purara bal lui kaisa. Bara man nani kaikaisisma nara nahki kai ba bara. Naha ba 22 ba. Bara nawas ba wina 3 days bal luya bara. Kaikaisisma nahki ba. 11 ba na, naha ba 11 ba o naha, naku sa bara. Ba tawan ten. Taim ba wel karna pali chens takan sa an saura. Uba saura bara, taim saura bara sa, klakanka kum nara naha wiaia want. Pasa karna bal dihbi briaisa bikas nahara warbanka kum sa, payaska na warbanka kum, klakanka kum ai muhtara bal wi muni uli wisa. Baha ba wiaia want pasa karna krawaisa yawan tanira. Bara baha ba an li ba wal wel li karna auhwi bal luaisa, an rip ba sin uba tara kaisa. Bara naha ten ba mamrikaisna man nani ra rip ba nahki pitka saura kai ba. Bara wel taim saura ba man nani kulkaia kaka uba ailal taim saura bal luaisa yawan nani tani kuk. Baha ba naha kati baman ra kapu 25 ba, naha ba o 25 ba wisa. 25 ba kat, man nani kaikisma baku nara, an kau li ba auhwi kaisa yawan tanira. Ba wina wel kaisa pasa bara kaikaia, pasa ra tawan ten naku brisa yawan nani. Pasa ba wel naha kalatka nani na, kaikisma baku nara 26 wisa, baha ba wiaia want pasa ba nahki puhbai ba. Bara wel pasa ba man nani kaikisma kalatka ba ban yawan tanira alki brih muni swisa, alki brih muni swisa, alki brih muni swisa, baha ba wiaia want lalma nani bal lui ba uba ailal sa bara. Lalma ba bal lui kaisa, bal dimi lui kaisa. Ani deka ba wel wira bitar kaisa man nani ra mai wihna nawas ba. Naku wisa sip sa kaia, bitar kaia 15 ba wina. Kapu, ani deka kat sa, 17 ba kat. Wiaia want 2 days baman brisa, ya kabura taki muni, ai dukia nani laki kaiki muni, kli rait bak balaia ba 2 days baman brisa. Ba wina kli taim saura ba kli alki brisa, wiras lakbisa kuna kli alki brisa, baha ba sim deka ra sa, baha ba wiaia want kau karna puhbaisa pasa ba kaikisma baku man nani. Wel ba wina puhbi ba ban puhbi kaisa, baha ba kulkisa 25 ba kat, an ban puhbi kaisa talia sa. Bara ba naha kati ul na taim saura bara sa. Pasa baku, ba wina sin li auhwi ba baku, yawan nani tanira. Man nani tankas apu, taim saura bal lui kaia ba yawan tani kuk nawas. Baku sa taim ba, bara man nani trai kaiki, tankira, upla ba kabura sakaia, or kabura wisma kaka, tankam bri bas.